Mrḥba zekum ɣer ixbar zi tilifizyu tmaziɣt zi Arrbaṭ wa tfamyes. Weqqɛen g Arrbaṭ x ijn lɛadad imstfaqin twiza g igarn larcif jar Lmaɣrib d Fransa. Lmuntada n ddunit wis tnayen lwaḥat tgumin n ḥid g Zagura, gin gis amsagar ssiwren x umxumbr n waman idrusen d yijdi g ispadar n lwaḥat. U g Mrrakec ag nnubt wis 13 n lfɛaliyat n lmihrajan n ddunit n sini. Mrḥba zekum zi jdid. Itwagg gi tandint n Sala amsagar umsawaḍ, ssiwren is iktax lqaḍiya ṣṣaḥra tamɣrabit. Anfakt ak Suɛad Waṣif. Agraw-ad n umsawaḍ id iɛrrimn n Sala Ljadida yusa-d ḥma ad iwkkd xf ucbbr n imɣrabin g tammunt n wacal n tmazirt d ubddad nsn kullu nsn ffir ljalala agllid Muḥmmd wis sḍis g udafaɛ xf ṣṣaḥra tamɣrabit, d unna islzamn xf imɣrabin ad gin afus g ufus bar ad fukkun ddɛwt n ṣṣaḥra tamɣrabit igan tamasayt n kull imɣrabin s ukswat nsn d umẓyan. قضية وحدتنا الترابية هي قضية ستطول، وعلى المغاربة ألا يفكوا التعبئة، خصوصا وأن نحن موجودين في الصحراء، فالساقية الحمراء والذهب موجودة في المغرب، والمغرب موجود في الساقية الحمراء والذهب، هذا هو الأساس. Tasurift-ad tusa-d g igr n wawal imqqur ljalala agllid n wass n 11 uktubr s lmsibt n unnurzm n twala lxarifiya lbrlaman, g mi iwkkd ljalala-ns mas ddɛut n ṣṣaḥra ur tgi tin ugllid wḥdas, bal tin kull imɣrabin zg Ṭanja al Lgwira. مواطنين مغاربة من طنجة للقويرة. وهاد المبدأ هذا غاديين به دايما إن شاء الله، وباش نزكيو هاد المسألة، درنا هاد نقطة تواصل مع الشباب باش يعرفوا هاد المسألة، قضية الصحراء، بأنه قضية وطنية ومن الأولويات، ومسؤولية أي مواطن، من المواطن الصغير لحتى الموظف السامي أو الوزير. هذا العرض يأتي تماشيا مع مقتضيات خطاب جلالة الملك محمد السادس نصره الله ليوم 11 أكتوبر في إطار افتتاح الدورة الخريفية للبرلمان، والذي أكد من خلاله على أن قضية الصحراء ليست فقط هي قضية الملك البلاد فحسب، بل هي قضية جميع مكونات المجتمع المغربي، المكونات السياسية وكذلك الهيئات المدنية. Agraw-ad la isḍhir anzgum n umn usint tmsmunin d kull inabdaden d imzdaɣen n tmazirt i uḥeṭṭu n tammunt n wacal n tmazirt d udafaɛ xf ṣṣaḥra tamɣrabit, a la isnɛat mas ddɛut n ṣṣaḥra tga ddɛut tanamurt, la thmma kull imɣrabin, tg tamasayt n kull imɣrabin, imẓẓi nɣd imqqur ccan-nsn. Wwḍen ini gin agraw-nni n naḍt, ǧiret n ljemɛa n ssebt gi tandint n Ddar Lbiḍa, wwḍen arrin-d ttiqet zi jdid gi Nubir Lamawi, warit d lkatib ameqqran n lkunfidiraliya ddimuqraṭiya n rxedmet, wa miḥawren xas ini gin agrawn. U s lmunasaba n wass n ddunit uqeṭṭu x rhrac n ssida d yayd n naḍt g Arrbaṭ, Labiḥda ifriqit uqeṭṭu x ssida s twiza g nnaqaba tawaṭanit n ṣṣaḥafa tamɣrabit d uxxam n tmura imunen n iwdan g Lmaɣrib. Gin uj umsagar ssiwren gas x ṣṣaḥat niɣ ṣṣiḥa ljinsiyya d linjabiya d manzemmar itg ṣṣaḥafa g igrawnitin. Anfakt ak Zeynab Lajbali. Ktar zi 36 milyun n iwdan immuten g umaḍal ikmer armi ṭṭfitn rhrac n ssida iḍhar qbal 32 n isggusa. X uyni qa rhrac-a ɣas ijn lxuṭura tamqrant, qa x uyni ixs x iwdan mad arran rban-nsn ktar i ṣṣiḥa linjabiya-nsn d ljinsiyya. Tḥnjamt ad tscnan ddawr iɣar liɛlam g manaya, qa d gas asntutan ifriqya n uqeṭṭu x ssida agraw-a issn ucrac n aṭṭas n inɣmasn. وسائل الإعلام عندهم قوة وعندهم واحد le pouvoir. Iskin tɣamsa ɣur-sn ilwad d uraxatar, idɣ ɣin ad aɣ ɛawnen mc kcmen idnnax yusn ttalad, nɣ as-nsnɛt i midden n ayugan d imzdaɣ s lɛamt, cigan n iskin. Nkni iḍbibn ur da nttisin a nmsawaḍ, maca inɣmasn d iḍbibn nɣi a nawḍ ɣr awttas-nx wala budda. الإعلام مع الأطباء غنوصل لواحد النتيجة ولا بد. في المغرب هناك المؤشرات تتبين. Ɣ tmazirt n Lmeɣrib llant tmatarin, mas gis layat n tneflilt. Acku Lmeɣrib iga zɣ tmizar lli n gant tizmmar-nsn iggutn ɣ igran n lmuḥaraba n tmaḍunt n ssida. Id bab n tdusi ar ttinin mas addad n uwarray d usujji ar itfalkay isggasn ad iggran. تحسنت هاد السنوات الأخيرة. Urabda g agraw-a qa sarsan tira wfus x ijn stfaq jar tasmtutn ifriqiya n uqeṭṭu x ssida d sandika tanamurt n tɣmsa tamɣrabct, yarzun zayis matwagn tizmmar ksara k tɣmsa n tmurt nnaɣ g iyar n usftan s lxuṭura i ɣar rhrac n ssida. احنا دورنا هو أننا نحاولوا ما أمكن ندفعوا وسائل الإعلام أنها تهتم. Nnikrin ddur nɣ iga-t a nḥawl s ma mu nẓḍar a ncjjɛ id bab n tɣmsa ad iwsn ɣ ubidd ad ɣ udm n tmaḍunt ad, amcac kayad n ɣassad tga zɣ umnid ad. Awttas ns iga-t a nmɛiwin ingratnɣ, nsmun tizmmar nɣ. Sandika tanamurt ra tḥawl a bdda ilin inɣmasn d tnɣmasin lli ra ittmiqqir d lxubara afad ad ssn uggar f tmaḍunt ad. أنها دائما تحاول ما أمكن يكونوا صحفيين وصحفيات اللي مهتمين واللي يتلاقاو مع خبراء واللي إلا كان ممكن يكونوا متخصصين أكثر. Ayrawa qarzun zayis ma tssnn inɣmasen aṭṭas n tibsrayin itimman ar hrac n ssida, ḥnjama ad gn tizmmar ktar ad waɛan imzdaɣ n tmart nnaɣ s lxuṭura iɣar hrac ad lasalib n lwiqaya zayis. Iriyis iḍnnaṭ lwazir n ddifaɛ d qudama lmuḥaribin n Mali Sumaylo Bobyi Mayga, iriyis fict n ttawciḥ n ḍḍubbaṭ d ḍubbaṭ n ṣṣf g spiṭa aɛskri igi ga Lmaɣrib g Bamako. Amux s qqarn s izmar igi naḥu ma ad xdmn imzdaɣ n Mali. Zgami iyyazm g ichan sibṭumber igaɛdan g igar n twiza git ga Lmaɣrib usla awamir iyaɛran ujjid Muḥammed wis sdis i waydud n Mali, giga spiṭa aɛskri ugs 106 iyudan zzagsn iḍbibn d firmirut. Mmutn assa abɛa yudan u jaḥn 22 nnḍn g imxumbar imsan jar ssunniyin d lɛalawiyin gidan di tn Ṭrablus n ḥit n ḍarɛ n Lubnan. Ɛla ḥsab min dyusin g lxburat n raman n Lubnan, unnan iɣanun imxumbar ktaw mikan x umzgaru g ican uktubr igaɛdan g imukan Bab Tabban mi gijj ssunniyin dunnit d Jabal Muḥsin gs lɛalawiyin g Ṭarablus. Mnayqaɛin tkan zgami idkar ḥab g Surya. U gi Miṣr ɛad rux tddan imxumbar g waydud iṭṭfan i ḍabiḥt n lixwan lmuslimin x uzrf n ttaḍahur wam iṭṭfn ɛawd cin 21 tḥamuct. Zi nḥit nnḍn ḍwafq ḍabiḥt n 50 x min dyusin g umzgaru n ddustur amiṣri jdid wam iswṭn xs assa s ḍriyst n Ɛmru Musa. Ad tfham ktar ag Zaynab Lajbali. Wqqɛan g Arbaṭ x ijn lɛadad imstfaqin s twiza g igar n larcif u thimman ktar jar Lmaɣrib d tmwat n Fransa. Anfaq ta ɛawd ag Ɛbdllah Lcekr. Ɣ tmlda n usfuglu s wass anamur n warratn iqburn nɣd larcif, lli ra tig krigat ass n 30 ɣ wayyur n nwanbir, tsbrrk tmskirt n larcif amɣrabi s mnnaw inbgiwn ɣ igr n warratn iqburn zɣ ya lɛadad n tmizar ɣ umaḍal, lli ra yiws ɣ usbuɣlu s larcif amɣrabi. ليس الغرض من هذا هو الاحتفال والبهرجة بقدر ما هو Awttas n ɣassad ur t iga usfuglu waḥdat, mac iga yat tlalit n yat tmlda krigat asggas f wawttas n usfrk s waddur yattuyn n larcif, afad ad nssn ma nskr ɣ igr n warratn iqburn, ɛad ad nskr yat stratijit i mad d yuckan. الأرشيف ولكي نستشرف المستقبل باستراتيجية. Tamawast n tawssna tga zɣ imdrawn n unmuqar ad, lli ɣ ran inbdadn n larcif ɣ Lmɣrib a ngin tizmmar nnsn afad ad swrrin addur yattuyn i larcif amɣrabi. الاحتفال اليوم بـ Asfuglu n ɣassad s tasutlt nns izwarn tga yat tmlda afad ad ig larcif d tawssna nns ad dars yili yan udɣar mqqurn ɣ twuri d tsrtit n tmazirt. لجعل الأرشيف وثقافة الأرشيف تكون لها مكانة أساسية في إطار تدبير المؤسسات. Ɣ tsga n unmuqar ad ssnin idbabn n larcif amɣrabi sin imcackiwn d larcif afransawi d larcif adiplumasi n Fransa f wawttas n twuri tawcrakn ɣ igr n tnflilt s larcif amɣrabi. C'est un cadre général qui va nous donner une nouvelle fois des... Mayad iga yan wggan zayuman lli ɣ ra dar nɣ tili yat twuri tawcrakn, bahra istawhmman ɣ umni d izrfan d issaḍufn n larcif anamur n Lmɣrib, afad ad nsbuɣlu s ukttuy d umzruy n tmazirt n Lmɣrib. Les Archives nationales du Maroc dans leur grand projet de construction d'un grand centre pour conserver effectivement la mémoire du pays. Larcif ameɣrabi, meqqar sul iga ya amaynu, dars a ittqlu abrid ixatrn ɣassad, lkm yat tizi lli ɣ ran idbabn nns a srs simɣurn, afad ad ig yat tɣawsa n ukttuy n umzruy n tmazirt, afad ad ig yat tmatart lli ra issɛawn ɣ tnflilt n izmaz lli ra d yack. Itwag iḍnaṭ gidan di tn Agadir amsagar agi ṣaḥafiyen, siwren ges x lbarnamaj n nnub tamzyarut n rmas n ddunit n waman Aman Expo, i ɣa tgen ass n 20 ḥtta d 23 zg yur n mars asggas jdid 2014. Ad tfham ktar ag Ḥusayn Amzzal d Muḥemmed Buljihal d Saɛid Nnaḍri. Anmuqar ad d inɣmasn gan imstggarn n usfsr ad amaḍlan amaynu Aman Expo, nna rad tsbrk tɣrmt n Ugadir ɣ 20 ar 23 ɣ mars ad d yuckan, iga tamlda nɣ tizi ad gis luḥn imstggarn asmaqql s mnid ɣ mad akkw iẓlin s ummussu yad. Nna s nnan imstggarn mas rad igutn iwttasn nns, ɣ umzwaru nnsn asfrk s watig n waman d ufukku n kra n tmukrisin izdin d ussxdm n waman. Mklli rad gis ilint tugt n tɣmriwin yaḍnin. Fkkrna bac nskr lmɛriḍ ad ḥ Ugadir, bac nsawl f bɛḍ lmwaḍiɛ lli hmman lmnṭqa, xuṣuṣan aman n lbḥr, tḥliya n waman n lbḥr. Aman Expo, cette biennale internationale de l'eau, elle est faite un peu pour que les scientifiques, les industriels, mais aussi les décideurs politiques se rencontrent, ainsi que les décideurs de l'Afrique subsaharienne, qui puissent venir comme ça à la rencontre, pêcher des idées. Aylli d akw yiws usfsr-ad yan ukabar nna rad immarri ɣ tsggwin akw n Sus Mast Dra, fad issfrk imzdaɣ fad ḥbbun aman. Issnula timazzalin yaḍnin. Aylli akw isugrn yan wahli n tinnawin imrksn. Yuckad lmɛriḍ-ad aw ṣṣalun-ad lɛilmi n waman lli ttusmman s lfransya Biennale Aman Expo, bac ad ig yan nnaqus, a nggriḍ nnaqus i lxaṭar n waman, listihlak n waman. Aman Expo, ammussu nna rad ittuskar ɣ mars ad d-yuckan ɣ tɣrmt n Ugadir. Irin imsggarn ad-ig tamyurt ar ittuskar kraygatt sin isggwasn. Nssukti-d mas tasga n Sus Mast Dra ar tssn ɣ isiggwritn-ad tassast n waman. Ɣ aynnit a fllan mnid imsggarn tugt n inaẓarn iɣ taḥddiyat-a. Ass wis tnayn n lmuntada n ddunit n lwaḥat d tgumi n nḥit g Zagura. Yan gis amsagar ssiwrn n id-iḥḍan x umxumbr n waman idrusn d yijdi g ispadarn lwaḥat. D tizmar itg lmndubiya yuɛran n waman d tiganin ḥuma ad qḍan ktar x ḍḍahira-ya tanitin. Saɛid Mmad, Ṭariq Awraɣ. G tsggwin n wasif n Drɛa, illa tidir n 300000 n imzdaɣ izdɣn g stta n tɣzwin. Maca wid, latn isdiddi igidu issakln ar dɣi g 26 n iɣrm, ar itḥrurud ɣr 2000 n lktar yaḍnin, lummnin ngr Zagura d Mḥamid Lɣzlan. Ay tɣza tg lmndubya taxatart n waman d ɛari wahli n tmssuman si dat lḥal, mara tbdd dat n unzwum. Nniɣ-ak, lliɣ hat drusn ɛibad Llah, hat drusn mddn, tili waman tili tagut. Dɣi kawdat, hat ika Rbbi bnadm, ika Rbbi lbni, ika Rbbi luṭilat, ika Rbbi lxir, wanni tagut tqlla. Aman, ɣur Sidi Rbbi ag llan. Sidi Rbbi da ixlqn bnadm, iɣy-as iqdr ad as-isuggar imci da ika tizwiri. Aman ad uɣuln mddn s abrid n Rbbi, aqad as ik Sidi Rbbi aman. Lmndubya n lmyah u lɣabat, trakmyat n lmyah u lɣabat wa mḥarbat tṣṣḥur, trakmyat tjriba tqriban mn 79 txdm ɣ lmuckil-ad. Ras tiẓrm ixtfu wa lrskan lmurbbaɛat lli n sɛf n nnaxil, ar tẓẓu yan nnuɛ n ccjr igan mul lmnṭaqa, tamariks, ar itxlaq yat lɣabt, ntta a ittamẓn rrmla, d ur a tffal rrmla i d-nducan zunt kan rridu, tamẓ ḥajiz ar ttamẓ rrmla bac a ur tzri. Tamazirt-nnɣ nna ɣur tlla tussna taxatart g tnilan usuggz n unẓar sg isigniw s usxdm n wahli n iskkin nna s truccun a itxn isigniw g wahli n tmizar n Afriqya am Burkina Faso. Taɣ-d tḥtajja dɣi i uɛddl n twuriwin, mara d-iṭṭar unẓar g idɣarn ag llant tɣzwin iḥtajjan i waman ugar. اللجوء إلى تقنيات الأمطار الصناعية، يعني المغرب خصو يفكر في هذه التقنية هذه باش تكون ناجعة. قبل ما يدير هذه التقنية هذه خصو تكون عنده معرفة قوية بمكونات الصلبة اللي كاينة في الهواء، لأن كما كتعرفوا المكونات الصلبة هي اللي كتكون قطرة الماء، تقدر تكونها، تقدر ما تكونهاش. Agraw-ddɣ n tussna ittugan mara d ssiwḍn isalmadn n ljamiɛa d imrzan n tfllaḥt d waman d ɛari id rray-nsn i tnbaḍt. Itug mara d-ituxdm s lblanat ittawin ad tuḥḍunt tɣzwin igan yat tzagurt taxatart i kull tmizar n umaḍal. Uḍyag isimat igaɛdan ɛuyun Fum Lɛanṣer n tussna d tgumi g jmaɛa n Fum Lɛanṣer i iḍfan i liqlim Bni Mllal, dya lmihrajan umṣawaḍ d tburiḍa g nnubt-ines wis tnayn, amux iyin x uɣẓdis n lmihrajan wanitin ij n ficta n ṭṭahat fabur i iḥamucn n familyat ipubritn. Faṭima Buṣebri, Yusf Lxir. Agdud n uḥrrc n imnayn ittwaggin i tikkelt tis snat n jamaɛa n Imi n Lɛanṣert itwagg fad sfuglan imzdaɣ s lɛid lmasira tazizawt d lɛid listiqlal. S lmsibt-ad itusɣim yan usras ammun dis cigan taɛawniyat d tmsmunin nna ifsrn ayn s twassn tmnaḍt, s umata ayn izdin s ṣṣniɛt tabldit d lɣllt n ticcit. Iṣṣiwḍ niyat rrisala i mddn kull mara atin msur nmɛawan ingratnɣ, ana ur nni yan iga udimiq i tqbilt-idɣ mara tili s dat. Llant taɛawniyat n tutmin nna isirsen lmantujat-nsen, zi seksu, zi zzitun, zi tiẓerbiyin, wala liẓur nna ittuṭerẓen. Tili taɛawniya-nnɣ n ticcit nna isirsen lmantujat-nsen, tsirsen ad tɛerref lmenṭaqa, tɛerref akk beɛda taɛawniya ma xef tbedda. Amcin ad tsɣim tmsmunt n lxir n tneflit d twizi, s umɛawan n tmsmunt n tiddukla d tussna n tneflit d tmsmunt n tmezgda n Rreḥman n Aduz, yat tfugla n uɛeddul n icirran imeẓyan, twag i lfayt n atayn 120 lɛil nna mi ur lli cay lḥalt n lwaldin-nsen. Iɣ d s lǧemɛiyya idɣ, yan d-ig-aneɣ lxir ad as-n ixlef Rebbi. Lmuhim ɛawnen-aɣ, ur nxelliṣ walu. Fcan-aɣ ddwa, fcan-aɣ lluɛab i icirran, fcan-aɣ likuc, fcan-aɣ lḥwayj. Can-aɣ lluɛab. Lɛamal-ad iga yan lɛamal iheyyan bzzaf, acku uckan tsers midden willi dar lḥala ḍɛifa bac ad sxetnen arraw-nsen, ar stafaden seg ɛamaliya n lxitan bcekl mejjani. Ad nsukti mas agdud n uḥerrec n imnayen n Imi n Lɛanṣert, ammun dis ayt uḥidus d sebɛa n trebbaɛ n imnayen illan atayen 80 n uyis, s uyad fujjn kull imezdaɣ nna d iddan afad sfuglan s lemsibt-ad taxatart, itwarin s tirra n wurɣ g umezruy n tmazirt. Gar n lmihrajan n Ɛisawa i gi dan di Meknas, tdḍa tamsmunt n Fifaw ag lmihrajan n Ɛisawa ijn fictan rɣnuj d mun ijn fizyu Ɛisawa, twakkas s iḥudrin uḥḍan g rɣaci mɣa dunnit. Muḥmed Caqrun d Riḍa Lbrahmi. S twiza n tmsmunt Fifaw, itwag xuɣs d isura n Ɛisawa ijn rpajet, tsmun tiṣdmiwin n Ɛisawa gtin n fizyu. Ig yucin ijn tcuni i lɣa n Ɛisawa, ijjan d tcuni imaren amsbḍi uzawan di lmɣrib. On a proposé une première fusion مع عيساوة. C'est une fusion de jeunesse, de différents styles. On passe du rock au flamingo à ce qui est DJ, donc comme vous le voyez maintenant. Donc on essaie un peu de commercialiser le style Aissaoua, d'aller vers l'avant, vers une mondialisation, bien sûr, du style. Et c'est une première tentative, la troisième édition. بالنسبة ليا كانت هذه المشاركة مع عيساوة كانت، نقدر نقول، فريدة من نوعها، لأن أول مرة كنشوفوا واحد الجيل شباب مع واحد الموروث ثقافي اللي هو عيساوة. يعني حنا كشباب، ça nous fait plaisir أننا نديروا هاد la fusion باش كنخليو داك الموروث دائمًا كيبقى حاضر معنا وفي وسط الشباب اللي طالع دابا. Tandint n Meknas tettwassen s lɣa n Ɛisawa, u ntafa urar-a d ijn twat yaẓmn i lɣaci-ya ad iẓar wa d yar mezri ag rɣnuj d izran n iman i zi twassen Ɛisawa. عجبتني هادشي ديال عيساوة، ديال الأمداح، ديال كلشي، ولكن اللي عجبني ذكر الله، ذكر الله بزاف. مكناس معروفة بالتراث المغربي ديال عيساوة، وتيعجبنا هاد المهرجان ملي تنجيو تنشوفوه ديما وتنتابعو هادشي المسار ديال عيساوة. مهرجان عيساوة شرف كبير لمدينة مكناس، واللي هي اللي كتمثل العاصمة ديال عيساوة، الهادي بن عيسى. Itɣima urar-a d ij umsagar g din n umrɣac n tndint n Meknas, u twaran ntta d ijn taysi i zi twassen tndint-nsen, u sitimn ad iddar urar-a ɣ ijn lɣa d rɣnuj n Ɛisawa tawḍ ad twassen di ddunct. Wa tḍfam rux min d-yusin d ajdid g lfaɛaliyat n nnubt wis 13 n lmihrajan ddunit n sini i gi dan di tn Mrakkec ag Nadya Susi. Iwizn n unurẓm n twuriwin n tsutlt tis 13 n unmuggar amaḍlan n ssinima ɣ Mṛṛakc, dran gis tugt n inaẓurn zɣ umaḍal ɣikan ula isgbarn d imṣṣufɣn d imswuriwn ɣ igr n ssinima tanamurt, lliɣ iga unmuggar ad yat tmlda nna ɣ a tmaggarn gratsn ɣikan ula d inggwaln nsn ɣ tmizar yaḍnin. هذا الجمهور الكريم اللي حاضر بكثرة ودائما كيحج هذا الفيستيفال، كيشجعوا لنا هذا الفيستيفال، هو الصورة الحقيقية ديال البلاد وكيعكس الكرم والأصالة ديال المغرب. فرحانة بزاف أني نكون في افتتاح دورة 13 مهرجان مراكش للسينما والدولية bien sûr. هذه تاني حضور ليا، ونتمنى إن شاء الله أنه المزيد من العطاء، يعني للمهرجان. بصي، من أقوى ما يمكن، وتكريم شارون ستون والأستاذ عادل إمام النهاردة تكريم لكل الفن. Tasutlt tis 13 n unmuggar n ssinima ɣ Mṛṛakc ar tessimɣur asggwas-ad tugt n inaẓurn, tga tnaẓurt tamirikanit Sharon Stone zɣ udmawn nna issimɣur unmuggar ɣ iwizn n unurẓm, ɣikan ula anaẓur amiṣri ameqqran Adil Imam. Ferḥeɣ bahra ad iliɣ ɣid, gɣ yan ugzum zɣ unmuggar n ssinima ɣ Mṛṛakc. Tiklit tamzwarut ad d-ackx s ɣid, isusm-iyi bahra taɣarast nna s iyi-sbrrkn, ar siggilx ad ẓrx isura imaynutn ɣ unmuggar-ad. Le festival l'accompagne depuis. Tugt n isura ikcmn taɣnnant, ig umṣṣufɣ ameqqran Martin Scorsese aslway n taymunt n tnefrayt n lfilm iɣzzifen. Scorsese nna igan zɣ imṣṣufɣn ttussannin ɣ umaḍal. Difficile d'être exhaustif, Monsieur Martin Scorsese. I'm really pleased to be here in Morocco, particularly after all these years of coming to this beautiful country, making two feature films here. And now, of course, under very, very special circumstances, being the president of the jury at this wonderful film festival. Rad nskti mas d tawala-ad tga ssinima lskundinavya tanbgit n waddur, lliɣ rad ttufsarn tugt n isura n imṣṣufɣn n tmizar-ad. A tḍfam rux ayr rḥar n ujnna g lmaɣrib ag Muḥmed Yusfi. Tmṣafaḍ akidkum.